Kơh mbah lah ueh lĕ rngôch. Ndah đŏng nau bu ranh he kan lơ 20 khay 9, năm 1964. He ngơi tu tơ̆, pa mâu geh lôch ôh, he ngơi. Ăp năm he ngơi, ăp gĭn nuyh he ngơi, yorlah nĕ jêng nau kan bu ranh he lŏ găn jêh. Nau kan bu ranh he, ya, gŭ dak, gâp ŭch ôp lĕ rngôch bol he. Gâp ŭch ôp bơh ma bu ranh, tât ma kon se. Nau bu ranh he kan, năm 1964, he maak, mâu lah he rngot, mâu lah he ji đit. Nau maak tal ngơi, jêng lah he sĭt lah ueh. Bu ranh he, khân păng lĕ nhhơr jêh săk jăn khân păng, ma neh ntu, ma bri dak. Nê jêng du ntil nau maak. Mâu geh bu êng kơt kon Bunong he ôh. He mâu hŏ tăng. Bơh miền Bắc tât miền Nam, 53 dân tộc. He mâu hŏ sal, mâu hŏ tăng. Nau bu mbang, gay ma sŏk neh ntu. Ƀiălah kon Bunong he kan jêh. Nê jêng du ntil nau maak, Yuăn tơlah tự hào. He răm, bri Drôn tơlah he răm. Ntil ngơi. Ntil rngot. Moh ntil nau rngot? Nau rngot lĕ bu ranh he khân păng pah kan, pah kan dŏng ma nau mĭn bu. He kan mâu gĭt nanê̆, mâu tăng nanê̆. He geh nau rngot. He geh nau ji đit. Moh nau ji đit? Hâu ngăn cho nau ji đit. Ji đit bu mưch he. Bu uănh he tâm ban lah ti. Bu uănh he tâm ban lah so. Mâm gâp ƀư ngơi kơ đe ri. Nau gâp ngơi kơ ri păng kơdah. Les Kosem păng bu klâu Cham. Um Savuth păng jêng du huê Drôn, nai Châu Dara. Jêh ri phung Bajaraka. Ta ri păng geh tướng tá, păng geh kôranh păng bu, păng geh lĕ tĭng ntil ta ri. Ta ri nau he ji đit. Khân păng gay he tâm ban lah gay phung ti, khân păng gay he tâm ban lah gay phung game, gay su tơ. Dôl he tâm mbang, dôl he geh nau. Jêh ri Les Kosem nây gŭ ta khách sạn, ta pô Hơrlŏng. Um Savuth gŭ ta pô Hơrlŏng. Lĕ tĭng mpôl kôranh, kôranh, kôranh Bajaraka. Khân păng gơm he. Khân păng gŭ nai pur, khân păng ngêt ndrĕng, khân păng bĭch ta khách sạn, khân păng ncho ndeh. Khân păng gơm he. He ma mbang ăn ma khân păng. He ma mbang ăn ma khân păng. Ta nây geh nau ji đit, tât oh, tât mon, tât kon, tât sau. Bu uănh he mâu khlay dadê ngăn. Bĭch măng gâp geh nau rngot, gâp mĭn năp mĭn kơi ndê a dŭt rngot. He ta mâp rŏ tra, ta mâp rŏ trong, bu gơm he. Nê đăng khân may i. Hên ndơm khân may, hên mplư khân may. Nê đăng khân may, khân may nê jêng ti hên. Ta rŏng hên gay khân may, khân may tâm ban lah game dơm. Tâm ban lah robot dơm khân may. Ri khân păng ngơi ma he. Thâu ngăn geh nau mâu iăng săk. Mâm ƀư he kon bunuyh kơt khân păng đŏng. He geh nau mĭn kơt khân păng đŏng. Ƀiădah ta ri he mâu bu ranh he mâu năk gĭt rbăng. Tăng nau nê jêng he ƀư ro. Jêng tât ôi a măng a, tât ôi ta klak, tât oh tât mon, tât kon, tât sau. Khân păng gơm he. Khân păng mưch he, khân păng mâr mot he. Khĕt he kađôi. Tât Knông, tât Knông, tât ndeh păr nklăch ƀom he lah he lơi kađôi tâm mpôl he Bunong. Khân păng gŭ ta ri đăp mpăn dơm. Bri Cham Bunong đăp mpăn ta ri. Bri Khmer Krom ta ri đăp mpăn khân păng ta ri. Jêh lĕ rngôch phung Bajaraka đăp mpăn khân păng ta ri. Kơh ao hao u, tât he ƀư kơ neh mâm, khân păng ta ri, khân păng tâm ket ndrĕng. Tâm ket ndrĕng chúc thành công. Yơr li, một, hai, ba, cụng ly. Khân păng kan ta ri. Ueh ngăn nau kan he, dơi jêh nau kan he. Chăp ngăn mpôl Bunong. Tap tay plap khân păng ta ri. Phung Bajaraka, phung Khmer Krom, phung Cham ta ri. Mian saơ tui, mian saơ nau i nê. Khân may saơ đăng trong kan i nê. Lĕ mpôl he saơ đăng. Nă. Samƀŭt ia gâp nkoch lah tay. Samƀŭt ia gâp mâu geh nchih ôh. Samƀŭt ia jêng phung bu năch nchih. Phung giáo sư tiến sĩ nchih. Phung nhân chứng, phung tác giả, phung kan tâm trôm i nê nchih. Gâp mâu geh nklă. Kuŏng ir nau ji đit, kuŏng na nau bu mui pur mot he. Bho lôch ôh, gâp lah tay. Năm lơ 20 khay 9, năm 1964. Pham mbang ntơm bơh bôk măng lơ 19. Tât lơ 20, tât lơ 20 ngôi. Mbang kơt gâp lah, mbang tât ta Ƀuôn Ma Thuột, ta pôh Sơrpa, ta pôh Pŭ Prăng, mbang ta Quảng Đức he, he toh phao. Tât tướng Nguyễn Khánh, thì đa, aƀă ăn khân may plơ̆. Aƀă khân may sĭt, tơ lah khân may sĭt. Gâp mra ƀư nau tŭt tăk ngro. Gâp njuăl kơ hăn, gâp ƀư nê ro, gâp ƀư rai ma khân may ro. Tướng Nguyễn Khánh ta bơh miền Nam Sài Gòn. Păng ngơi kơ nê, hơ ma mpôl he rup. Pi mpôl he li kơ sem. Ta pôh Rlông ri păng. Bơh nây, jêh bơh nây he ma kăp jŏ i rông. Jŏ ngăn jŏ ngên lah 3 khay dŭt. Ta nê, hŏ e tu kônh bơh nang lal ta nê. Che và bơm bit. Măng ha kônh bơh trôh hên ră. Lĕ tĭng mpôl khân păng bu ranh, bu ranh. 3 khay bi kơi nê, ăn khân păng ôp dôih. Ôp. Pham ƀư khân may, Bajaraka ia mâu mbang. Tăn bu khân may. Ôp khân păng. Jrai ta ri, Bahnar ta ri, Rđê ta ri, Kơho ta ri. Pham ƀư khân may mâu mbang. Hên tĭng mbang êng. Ôp dôih khân păng. Ti đăng khân may nkhât hên. Hă? He phŏng ma khân păng. Phŏng khân păng ma Mi, hŏ e Mi măt bôk he nôk nê. Phŏng khân păng ma Mi. Phŏng khân păng ma Yuăn. Phŏng khân păng ma quốc tế. Hên a Bunong hên mâu geh nau tay. Mpôl i a ndơm hên. Mpôl i a nchêch hên. Mbu nchêch hên. He ƀoi dôih, ôp khân păng. Mbu nơm i rŏng ma neh ntu ngăn. Yuăn di lah yêu quê hương, yêu đất nước. Thật sự ngăn năn. Mbu nơm. He rŏng neh ntu ma nau ngơi, mâu lah rŏng neh ntu ma nau kan. Khân păng ngơi, khân păng nhhư săk pơnam, jêng kuŏng, jêng ndrŏng, jêng kôranh, jêng tổng thống, jêng phung a phung ri. Khân păng ngơi, nhhư ma nau gĭt, nhhư ma nau blau ngăn. Bi dah nau kan mâu sa. Pham ƀư kăn. Bajaraka he lŭp khân păng. Jêh ri he lŭp Châu Dara hên Um Savuth, mpôl Khmer Krom. Lŭp đŏng Les Kosem, păng jêng Cham. Pham ƀư khân may a, Khmer Krom hên, phung Cham a. Khân may dŏng a khân hên kon Bunong jêng dĭk ma khân may. Khân may nkhât hên. Khân may mplư hên, khân may dŏng hên, tâm bân lah dŏng so, dŏng dĭk. Phŏng khân păng ma Mi. Nôk nê Mi hŏ anh ku ninh he. Phŏng khân păng ma Yuăn, phŏng ma quốc tế. Ra tòa án quốc tế kan. Tât nar bi kơi đŏng. Tât nar bi kơi đŏng. Lôch tâm lơh năm 1975. He hôm e tu tâm bri nây khân păng đŏng. Di lah năm 1964 nê, năng i nê he rlu, he mhôm kan. He nê lôch kan, he rlu. Khân may a mplư he, he mhôm tĭng khân may. Kônh bơh nang klal ngơi kơt ri. Mpôl kôranh, bu ranh, bu ranh ngơi. Tĭng khân păng mâm jêng, kêng dŭt phung khĕt he tâm bri yơh. Ăn he mphĕch nau dôih, ai jêng dôih bri, ai jêng dôih têh. Dôih ma lĕ rngôch kon Bunong. Dôih ma lĕ dâng nuih. Mâu geh ma du huê dơm mâu. Gâp ngơi âk kơt ya, ma yor lah. Ê lor, khân may hăn, khân may kan, khân may uănh nanê̆. Khmer Krom, ta nkhât he. Phung Cham, ta nkhât he. Bajaraka, ta nkhât he. Khân păng lah, rtoh, du tơ̆. Mbang, du tơ̆, ƀiă dah, knŏng ma Bunong he, ta ƀon Bu Prăng, tât ƀon Sarpa, tât ƀon Mê Thuôt nê he, Bunong tơm. Ngai kơ yơh nau mĭn khân păng ăn ma kon Bunong he. Khân păng dŭt yơh, khân păng dŭt mhĭk. Rlau ma phung Yuăn nâng yơh khân păng. Kơ mâu gĭt nau kuŏng may, kơ mâu gĭt nau ndrŏng may. Trung tá, đại tá may khân may. U che he kăl e. Bơh kăl e. Bơh kăl e. Panh poch gôch ngôi ma lah huang kay sa joi boh joi mbrek. He mâu vay lư hăn ta mpôl Cham. Hă? He mâu vay hăn joi boh hăn vay joi loh. Ta bri Cham ri. Ta Les Kosem ri. Ta Khmer Krom ri. He mâu geh đăng hăn ta ri. He mâu geh ndŭl mpôl ta ri mê. He jur Drôn lĕ, bơh he nơm lĕ, jur Drôn lĕ, Drôn lĕ ta ƀon he nơm tâm lĕ ta Bu Sra lĕ ta Mondulkiri tâm nê, nê bu ranh lah jur Drôn. Tâm nê tơm he jur Drôn. He mâu geh ôh jur Drôn tât ta ri, tât ta đồng bằng sông Cửu Long ri. Ta ri he mâu geh rnoi he ôh ta ri. Ƀiă lah tât lơ 20 khay 9, năm 1964. Mpôl bri mplơ he ta nê. Hăn nkhât he ta nê. Cham ta ri hăn nkhât he ta nê. He hôm e iăt khân păng măng. He mâu geh ndŭl deh đah khân păng. He mâu geh rnoi, he mâu geh u che, he mâu geh tâm pă me, tâm pă yơ kônh va đah khân păng. Tưh tưh bu bri hăn mplơ he. Ta ntŭk he sa, ta ntŭk tih, ta ntŭk ti nau kan. Ta jay nar a. He gŭ ta bri bu năch. He gŭ ta bri bu năch a, ăp kĭn rnoi. Ƀaƀă mpôl Ấn Độ, ƀaƀă mpôl Tây Tạng, ƀaƀă mpôl Philippines, ƀaƀă mpôl Myanmar, khân păng ƀâo trăn, gay ma klaih bri đah khân păng. Cham kađôi, Drôn, Khmer Krom kađôi, Jrai, Rđê, Lao, ơn ơn kađôi khân păng geh rklaih. Yor lah bri Lao, bri Drôn, bri ăp ntŭk nar a lĕ hôm ngăn bu tŭn jot. Tât ta bri bu năch a lĕ rngôch mpôl ri gay ma klaih bri kan he khân păng ŭch tâm gop. Khân păng ŭch tâm gop nê păng tê̆ he. Păng jă kon Bunong he. Hăn hênh gâp, hăn hênh gâp. Yor lah he phung tâm bri tâm neh. Yor lah he tă geh credit. Yor lah he tă mpôl dăng katang năm 1964 năng i nê bu ŭch he nar a. Lĕ rngôch phung êng êng, mâu geh nau janh ôh, ƀa tơ lah khân may hăn hênh mpôl Bunong, mpôl Bunong nê rmăl, lah paƀư, paƀư ro. Nê bu ŭch he nar a, ơ oh nô ƀon. Mă sŏk nuih nư mê. Tât he lăp ta păng ta ơi, păng ƀơk phao he hăn pơnăp. Mơ saơ năm 1964. Ta pôl Bu Prăng ta ƀon Sarpa. Pôl Sarpa. Ta nê nau bu ŭch, bu ngơi njŭng ngăn, bu ndơm kah ngăn, bu mplư, blau ngăn. Ăn bĭch măng, ăn he mĭn nanê̆. Bơh nau mplư năm 64. Ăn he ôp. Ăn he mĭn, ăn he ngling dôih. Ê lor phung bu ranh păng roh. Tât phung bu ranh bơh kơi păng roh. Tât oh mon kon sau bơh kơi mâu khân ay khân may gĭt. Nar a gâp tơm đê̆ mông, gâp mơ ŭch mphăch tay nanê̆. Nau găn tât năm 64. Ri dăn pôl he, mbu nơm bi kiao bi ma bi dâng bi lơ, hôm e geh nau ngơi. Ăn khân ay khân may sĭn ôm lŏm lah kuăl gâp. Yuăn tơ lah i bằng chứng nê. Ntŭk a gâp sa oh mê, mon mê. Ntŭk a kăl e gâp sa. Mâu lah kăl e gâp nanê̆ gŭ ta ri, lah pa hôm e rêh. Gâp kăl e gŭ ta ri, gâp nhŭp phao, bơh mông a tât mông a ta ri ta ri. Ăn khân may kuăl gâp, ăn khân ay khân may ngơi. Gay ma ndray, gay ma mbal a nau kan am oh mon kon sau. Che mbơ̆ drăng lơng, lŏk lŏk gâp lah. Ntŭk geh Bunong he nơm sâm ndray. Prăng sâm ƀư, Yuăn sâm ƀư, mâu gĭt he i gĭt nanê̆. Gĭt Yuăn ƀư nglŏk ta nê. Nê vay bu ntop, nê vay ntop nôk an nôk rêh he mâu geh gĭt. Gay ma kon Bunong he nơm prăp nanê̆ mâu geh ôh nuyh i sâm prăp. Chen thung gay mâu geh nuyh sâm prăp ơm, nau nkoch, nau ndray. Tât khlay, nau rêh u che, nau rêh bu ranh he. Ri mông a gâp a tơm đê̆ mông. Ri gâp a mphăch tay nau kan bu ranh he lŏk kan jêh. Ri ôi ta klak geh mah ndơ bi kiao bi ma ăp lơ 20 khay 9, lơ 20 khay 9 ăn he ngih. Nar a jêng nar kon Bunong he. Ri gâp a ngai i ri, gâp săt lŏk ueh, lŏk rngôch, lŏk ueh.